ཧེ་ལོ། རྣམ་པ་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་ལ་དྭགས་ནས་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས་ཇུ་ལེ་ཞུ་གི་ཡོད། ད་ལ་དྭགས་ལ་རང་བཞིན་གྱི་ཚོར་བ་དམིགས་བསལ་ཞིག་སླེབས་ཀྱི་འདུག་དེ་སོ་སོའི་ཕ་ཡུལ་དང་ཐག་ཉེ་བོ་ཡོད་པ་གཅིག་པོ་རེད་མི་འདུག་དེ་ཡུལ་མི་ཚོའི་ཡུལ་སྲོལ་གོམས་གཤིས་རེད། ཡུལ་ལྗོངས་ཡུལ་གྱི་བཀོད་པ་རེད། དམིགས་བསལ་གྱི་ཁོང་རྣམ་པ་ཚོས་སྐུ་མདུན་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་ལ་ཡང་དད་པ་གནང་སྟངས་རེད། སྐུ་མདུན་ལ་ཡང་སྐུ་མདུན་གྱི་འཁྲུངས་སྐར་སྲུང་བརྩི་གནང་སྟངས། སྐུ་མདུན་ད་དེ་ལ་དྭགས་ལ་ཕེབས་བསུ་ཞུ་སྟངས་ཧ་ལས་པ་རེད་ཤག། ངས་མི་ཚེ་ནང་ལོགས་དེ་འདྲའི་མཐོང་མ་མྱོང་བ། ལ་དྭགས་ལ་ཆར་པ་རྒྱག་དུས་དཀོན་པོ་རེད། ཡིན་ནའི་ལས་ཉི་མ་གཉིས་གསུམ་ཅིག་ཆར་པ་དེ་འདྲའི་ཤུགས་ཆེན་པོ་བཏང་གནང་ཟེར་བ་དེ། ད་དུང་ཡིན་པ་ནས་ཆར་པའི་དཀྱིལ་ལ་གྲ་སྒྲིག་གནང་བྱས་བྱས་རྒྱལ་སྒོ་བཟོ་ཡས་དང་འཕྲེད་དར་སྒྲིག་ཡས་དང་དེ་འདྲའི་ཧ་ལས་པའི་གྲ་སྒྲིག་ཡག་པོ་གནང་ཤག། ལ་དྭགས་ལ་ཡང་སྐུ་མདུན་ཕེབས་བསུ་ཞུ་སྟངས་དེ་ག་འདྲ་རེད་ཤག། རྣམ་པ་ཚོ་ཅིག་གཟིགས་གནང་དང་། ཧ་ལས་པ་རེད་ཤག། དངོས་གནས་སེམས་འགུལ་ཐེབས་འགྲོ་ཞིག་རེད་ཤག། སོང་ཙང་དེ་རྣམ་པ་ཚོ་ཅིག་གཟིགས་གནང་དང་ར། ལགས་སོ། དེ་རིང་ང་ཚོ་གོང་ས་མཆོག་ཆེད་དུ་ང་ཚོ་མཉམ་གཞས་ཤིག་བཏང་། ཨ་ནི་འདི་ག་རེ་འདི། དེ་ལ་ 113 ལ་མི་བྲིས་དོ། དགུང་ལོ་ 113 བཞུགས་པར་ཤོག་དེ། ཨོ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཐུགས་རྗེ་གནང་། ཇུ་ལེ། དེ་ནི་ངའི་དེ་ནི་རྩ་བའི་བླ་མ་རྒྱལ་བ་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པ་དེ་ནི་ལྡི་ལི་ནས་འདི་ཀ་གདན་ཆགས་ཤིག་ཟིན་ནོག་ལེ། དེ་ནི་དེ་བ་ང་ཞ་ཚང་མ་ཕེབས་བསུ་སི་ཕི་ཡ་ང་ཞ་ཚང་མ་མཇལ་ཏེ་དེ་ནི་ང་ཞ་ཚང་མ་པར་རྩ་བའི་བླ་མ་ཨི་ཀ་ཕེབས་ཤེས་སི་ཕི་ཡ་དེ་སྐྱིད་པོ་དགའ་མོ་མ་ནི་ང་ཏོག་བཞི་ཀ་ལངས་སེ་ཚང་མ་ཨི་ཀ་ཏ་ཡར་མཛད་དེ་སྐྱོད་དེ་ནོག་ཕེབས་བསུ་སི་ཕི་ཡ། ཀ་ས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཇུ་ལེ། आज बहुत खुश हूँ। दलाई लामा जी आ रहा है। हमें रात को सोया भी नहीं, सुबह जल्दी उठ के 5:30 बजे यहाँ पे पहुँच गया हूँ। बहुत अच्छा लगता है। आप कहाँ से आया? हाँ, वो थर्बी नगर से जी। इसको कहते हैं बाबा। तो ये हमारा साल में एक बार मेला होता है, उस समय बनता है ये ड्रेस पहन के। जी। और आज क्यों? तो आज हमें दलाई लामा के दर्शन के लिए आए, तो बड़ी खुशी से ये ड्रेस पहन के दलाई लामा जी के दर्शन के लिए आए। एक साल में एक ही? एक ही बार पहनता है जी। हाँ, लोसर, जो अब नया साल आते हैं ना, लोसर, उस समय पहनता है ये ड्रेस। जी। Thank you. Thank you, sir. ལེ། དེ་ནི་ང་ཞ་ཚང་མ་དེ་རིང་རྒྱལ་བ་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པ་ཨི་ཀ་ཕེབས་སེ་ལ་གདན་བསུ་སི་ཕི་ཡ་ང་ཞ་ཚང་མ་ལ་དྭགས་སི་རྒྱན་ཆ་བསྣམས་སེ་དེ་ནི་ཨི་ཀ་གདན་བསུ་ལ་ཡོངས་སེ་ཡིན་ལེ། དེ་ནི་ང་ཞ་མ་སེམས་པ་སྐྱིད་པོ་དེ་དགའ་མོ་རག་ཀ་ས་ཇུ་ལེ། ཡ་ཇུ་ལེ། ང་ནང་པའི་ཚོགས་འདུ་སི་ཨ་མ་ཝའིས་པྲེ་སི་ཌེན་ཡིན་ཡ་ལེ། ད་མ་ནི་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་ཕེབས་ཤེས་པའི་མ་ནི་དགའ་བ་དྲག་པོ་སྐྱེས་ཏེ་རག་ལེ། ཀ་ས་དེ་ནི་ང་ཏང་ཡུལ་ལ་ནད་ཉ་མུ་གེ་ཅི་ཚང་མ་འཇོམས་ཏེ་བདེ་སྐྱིད་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ་སོང་སྟེ་ཡུལ་ལ་བཀྲ་ཤིས་ཏེ་ཚང་མ་ལ་མ་ནི་སྐྱིད་པོ་འཇིག་རྟེན་གང་པོའི་ནང་ནས་ང་ཏང་ལ་དྭགས་པ་ཟེར་ན་ མིང་ཅན་ཞི་བ་ང་ཏང་རྒྱལ་ལ་ཅི་ཚང་མའི་ནང་ང་ཏང་མ་ནི་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་ཕེབས་ཏེ་སྐྱིད་པོ་རག་ལེ། ཡུལ་ལ་སྐྱིད་པོ་རག་ལེ། འཇིག་རྟེན་གང་པོའི་ནང་ང་ཏང་མིང་ཅན་སྐྱོར་ལེ། མ་ནི་ང་ཏང་སྐྱིད་པོ་དྲག་པོ་རག་ནོ་ནོ་ཇུ་ཡེ། ཚང་མ་ལ་མི་མང་ཚང་མ་ང་ཏང་ཞུ་བ་ཕུལ་མཁན་ནང་བཞིན་ཏེ་དེ་རིང་ང་ཏང་མ་རེ་བ་ཆེན་མོ་ཡོད་པིན། གནམ་ལ་བའང་ཙ་པིག་ཅིག་འཇོག་བདེ་ཡ་སོང་། ཏེ་ནེ་གོང་ས་བླ་མའི་རྣམ་འདྲེན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ལ་དྭགས་ས་ཆིབས་བསྒྱུར་བསྐྱངས་ཅེས་སེ་ནང་ང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཏེ་ན་དེ་རིང་ཕེབས་ཅེས་སེ་མ་རེ་བ་ཆེན་མོ་ཡོད་པིན། ཨིན་ནའང་ཏེ་ནེ་གནམ་གྲུ་བབས་ས་ནང་ཏེ་ནེ་ཟངས་དཀར་རེན་ཇི་ནང་ཏེ་ནེ་ཧྲིན་ཡོག་ག་བབས་ཏེ་ཡོང་ཅེས་པེ་བྱས་ཏེ་ཏེ་ནེ་གནམ་གྲུ་ཁྱོང་ཅེས་ལ་དཀགས་པོ་སོང་སྟེ་ཏེ་ནེ་ཏེ་དང་ང་ཏང་མཁྱེན་ཡང་ཅེས་ཨིན་ནོག། ཏེ་ནེ་རྒྱལ་དབང་ཐམས་ཅད་མཁྱེན་པ་ཙོགས་སེ་ང་ཏང་ཁོང་ཕེབས་སྐུ་ཕེབས་ས་ཅིག་ཏེ་ནེ་ཁོང་རིསྐ་ལེན་ན་མ་ནོག། ཏེ་བོ་སོང་པ་སང་ཨི་ཟུག་མ་ནེ་ཚང་མ་ལོག་སེ་ང་ཏང་ཨི་ཀ་མི་ཊིང་སོང་སྟེ་གཞུང་སྲིད་གྲ་སྒྲིག་པིན་འགྲོ་ང་ཏང་ནང་ཚོགས་དགོན་ཚོགས་དང་ཏེ་ནེ་ CISF ནང་ཏེ་ནེ་ཚང་མས་ཨི་ཀ་མ་ཧྲན་ཏེ་ང་ཏང་བརྩོན་འགྲུས་ཅོས་པིན། ཨི་ཟུག་ཨ་ནེ་ཨི་རུ་ཕེབས་ཅེས་སི་དུས་ཚོད་པོ་ང་ཏང་ 8 དང་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ 9 ཙམ་ཞིག་གི་བར་ལ་ཡོད་པིན། ཨིན་ནའང་ཏེ་ནེ་གནམ་ལ་འོ་རྡེ་མོ་ཆ་ཅེས་སི་ཕི་ཡ་དུས་ཚོད་པོ་རྐྱངས་རྐྱངས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་དག་ས་ 12 པ་ཚུགས་པ་ཕེབས་ཐུབ་དང་ཏེ་ཚང་མས་བརྩོན་འགྲུས་ཅོས་པིན་ང་ཏང་། ཨིན་ནའང་ཏེ་ནེ་གནམ་ལ་འོ་ཐིག་མེད་ཅེས་པེ་བྱས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ air traffic controller རེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་པར་མི་ཤན་མ་ཐོབ་པ་ཨིན་ནོག། ཨིན་ནའང་ཏེ་ནེ་ཐད་པའི་སྤེ་ར་ཏེ་བོ་ནོག། ཐོ་རེ་ཏེ་ནེ་དམིགས་བསལ་ལེ་ཏེ་ནེ་གནམ་གྲུ་ང་ཏང་ཏེ་ནེ་ཁོང་དག་ས་གྲ་སྒྲིག་མཛད་དེ་ནོག། ཏེ་བོ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་རེ་བ་ཨིན་ནོག། ཐོ་རེ་ཨི་རུ་ཆུ་ཚོད་ 9 ནང་ 10 བར་ཞིག་ཚུགས་པ་ཏེ་ནེ་སྐུ་མདུན་ཨི་ཀ་ཕེབས་ཤེས་སེ་ང་ཏང་རེ་བ་ཆེན་མོ་ཨིན་ནོག། ཏེ་བོ་སོང་པ་སང་ཐོ་རེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཝེ་དར་རི་པོརྚ་ལ་ལྟ་ན་ཏེ་ནེ་གནམ་ལ་མ་རྒྱལ་ལ་ཐང་ཤེས་སེ་གནམ་ཐང་ཤེས་སེ་ང་ཏང་རེ་བ་ཆེན་མོ་འདུག། ཏེ་བོ་སོང་པ་ཐོ་རེ་མ་ནེ་རྙོག་དྲ་ཡོང་ཅེས་མ་ནོག། ཏེ་བོ་ན་དེ་རིང་ཙམ་ཞིག་མི་མང་ང་ཏང་ཨི་གྲ་སྒྲིག་གི་ཐོག་ག་དག་ས་ང་ཏང་ལེ་ལ་དྭགས་སི་ལེ་ང་ཏང་ཡུལ་གང་སོང་ཚང་མ་ནེ་ཨི་ཀ་ཕེབས་ཏེ་ཏེ་ཚང་མ་དེ་རིང་འོ་བརྒྱལ་སྐྱོད། ཨིན་ནའང་ཏེ་ནེ་ཐོ་རེ་ང་ཏང་ཏུས་སེ་ཀ་ཏེ་ནེ་ཆུ་ཚོད་ 8 དང་ 8 དང་ཕེད་དེ་བར་ལ་ཏེ་ནེ་ཚང་མ་སྐྱོད་དེ་ཐོ་རེ་ཏན་ཏན་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཨི་ཀ་སྐྱོད་ཅེས་སེ་ན་ཅང་རྙོག་དྲ་མེད་པ་ནོག། ཏེ་ནང་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་ཞུ་བ་ཕུལ་ཨིན། ཏེ་ནེ་ཏུས་སེ་ཀ་ཏེ་ནེ་ཚང་མ་ཐོ་རེ་ཕེབས་ཏེ་རང་རང་སོ་སོའི་ཀ་རུ་ང་ཏང་ཝེལ་ཀམ་གེཊ་ཡོད་ཡུལ་པ་ཚང་མ་ཏེ་ཀ་བཞུགས་སེ་ནོག། སློབ་གྲྭ་ཁང་སློབ་ཕྲུག་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་རང་རང་དེ་རིང་ཀ་ན་ས་འོན་ཟིག་ཡོད་དེ་བོའི་ཀ་ཐོ་རེ་ 8 དང་ཕེད་ཚུགས་པ་སྐར་མེད་ཕེབས་ས་མཛད་ཅེས་སེ་ནོག། ཏེ་ཐོ་རེ་ཐག་ཆོད་དེ་ཏེ་ང་ཏང་སྐུ་མདུན་ཕེབས་ཅེས་སེ་ན་ཅང་རྙོག་དྲ་ཅི་ས་ཐོག་ནེ་མ་ནེ་མེད་པ་ཨིན་ནོག། ཏེ་ན་ཞུ་ཅེས་སེ་ནོག་ལེ། ཚང་མ་ཇུ་ལེ། ཏེ་ནེ་ཚང་མ་ཐུགས་རྒྱུས་ཨིན་ནོག། དེ་རིང་ཏེ་ནེ་མ་ནེ་སྔ་མོ་ནེ་ཕར་ལ་ཏེ་ནེ་དད་ལྡན་མི་མང་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཨི་ཀ་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་སྤྱི་ནོར་༸གོང་ས་༸སྐྱབས་མགོན་ཆེན་པོ་མཆོག་གི་ཏེ་ནེ་མཇལ་ཁའི་ཕི་ཡ་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་རང་རང་ཡ་ཆས་ལྡེ་མོ་ཀུན་བསྣམས་ཏེ་ཏེ་ནེ་མཇལ་ཁ་ཐོབ་ཨིན་ན་བསམས་ཏེ་ང་ཏང་ཏེ་ནེ་དེ་རིང་ཚང་མ་ཀ་ནེ་ཀ་ནེ་ཡུལ་ཁག་སོ་སོ་ནེ་ཏེ་ནེ་ཚང་མ་སྐྱོད་དེ་ནང་ཡོད་དེ་ནོག། ཟེར་ཅེས་ལ་ཟངས་དཀར་རེན་ཇི་ང་ཏང་ཀ་བོའི་ནང་ཏེ་ནེ་གནམ་གྲུ་ཏེ་ནེ་ཡོང་ཏེ་བོ་ང་ཏང་ཏེ་ནེ་ཙ་པིག་ཞིག་བཙོག་པོ་ཡོད་ཅེས་པེ་བྱས་ཏེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཨི་ཀ་ང་ཏང་ཕབ་མ་ཉན་ནོག། སྐྱོད་པ་སང་ཐོ་རེ་ཏེ་ནེ་སྔ་མོ་ཆུ་ཚོད་ 8 ནང་ཕེད་ཅིག་ག་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་ཏེ་ཅང་རྙོག་དྲ་མེད་པ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་རིན་པོ་ཆེ་སྐུ་མདུན་ཏེ་ནེ་གླེ་ཡ་ཆིབས་བསྒྱུར་བསྐྱངས་མཛད་ཅེས་ཨིན་ནོག། ཏེ་ནེ་རེ་བ་ནང་བཞིན་ཏེ་ནེ་ཙམ་ཅིག་མི་མང་ཡོད་ལ་དྭགས་ཨིན་འགྲོ་ལ་དྭགས་པ་ཨིན་འགྲོ་ང་ཏང་བོད་པའི་བོད་མི་རིགས་ཨིན་འགྲོ་ཚང་མ་ཏེ་ནེ་རང་རང་སོ་སོའི་ཆས་ལྡེ་མོ་ཀུན་བསྣམས་ཏེ་ཀལ་ཅར་རི་ཚུར་ལ་ཏེ་ནེ་ཀལ་ཅར་རི་ཕི་ཡ་ཏེ་ནེ་ཐོ་རེ་ཡང་སྐྱར་ཏེ་ནེ་ཚང་མ་ཡང་སྔ་མོ་ནེ་ཏེ་ནེ་ང་ཏང་མཇལ་ཁའི་ཕི་ཡ་ཚང་མ་ཞལ་འཛོམས་སྐྱོད་དེ་མཛད་ཅེས་ཨིན་ནོག།